Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Laetitia Lio, chef du service de l'artisanat, et Hiro Owen, parrain du Salon des jeunes artisans créateurs, en français et en reo Tahiti. Ce premier salon a été créé pour les jeunes créateurs, c'est pour valoriser l'artisanat traditionnel auprès des jeunes et attirer la jeunesse dans les métiers de l'artisanat. Alors, nous avons 22 exposants, dont 15 artisans qui participeront à un concours et trois artisans qui sont spécialisés dans la préparation en matières premières et quatre modèles qui viendront pour expliquer leur expérience et qui sont reconnus auprès de leurs pairs. Oui, il y a un vivier, en effet, ceux qui sortent des CJA ou des centres de métiers d'art ou ceux qu'on trouve dans les associations des salons de la place. Mais malheureusement, ces jeunes ne tiennent pas longtemps dans ce secteur-là et se dirigent vers d'autres métiers. Donc, on essaye de redonner au goût du jour cette envie de vouloir faire de l'artisanat. Alors, ce concours, en fait, c'est pour essayer de faire émerger de nouvelles créations. Et il sera soumis à partir de lundi via la page Facebook pour le grand public. Et on pourra voter pour la meilleure création. Le public pourra voter pour la meilleure création. Il pourra également voter lors de l'événement à compter du 21 novembre sur place. Et il y a un membre du jury qui va également voter pour toutes les spécificités bien techniques. Alors, en effet, l'enjeu est très important et d'ailleurs, les jeunes créateurs ont fait preuve de beaucoup d'imagination parce qu'en fait, le prix, c'est un billet d'avion aller-retour Papeete-Japon. Et une exposition, Tahiti Festa est un événement qui se passe au Japon et on leur offre un stand pour participer à cet événement. C'est au mois de septembre 2020. Oui, alors on a désigné Owen comme parrain parce qu'en fait, il représente vraiment l'artisan qui a vraiment réussi à vivre de ce métier. Il fait de la gravure, des bijoux, et il a vraiment réussi à vivre que de ça. Donc c'est pour montrer aux jeunes qu'on peut vraiment vivre de l'artisanat traditionnel. E ua māʻitihia mai vau, e parau tāua, e parrain, parauhia paʻi nā roto te reo farāni, parrain nō teie faʻanahoraʻa, nō teie ʻōpuaraʻa e ferurihia nei e te faʻatereraʻa hau nō te fenua, e teie pū ʻohipa rimaʻī tā tātou, nā rātou i faʻataʻa mai i te tāpura ʻohipa. E ua māʻiti rātou e 15 paha tino ʻāpī, tino te mea faʻanahoraʻa, māʻitihia mai mau feiā ʻāpī, tei roto rātou te ʻohipa rimaʻī. E tae ana rā te mau mahamahana, e haʻamau rātou, faʻaʻite tā rātou mau ʻohipa i hāmani. E mātou tei faʻataʻahia mai nō te hiʻopoʻa, te hea paʻi te mea faʻahiahia, te hea te huru, te hāmani rahi a te mau tahiʻa, tei niʻa iho te pārau, tei niʻa iho te rāʻau, tei niʻa iho te raraʻa, te paeʻore, e te pūpū atoʻa. Teie e maha tuhaʻa ʻohipa tei māʻitihia mai, nō teie mau feiā, mau tino ʻāpī e haere mai nō te tataʻu, nō te tataʻuraʻa i roto paʻi teie mahamahana i faʻataʻahia. E terā ïa tei tāpeʻahia mai, te pae mai tāʻu i faʻaʻite atu. E tae terā mahana, mea rahi te mau feiā, mai iā mātou nei, mai iāʻu nei, ua paʻari i niʻa iho teie ʻohipa, teie nei, tāua e parau, 25 matahiti au i niʻa iho teie tuhaʻa ʻohipa. E tē vai ra te tahi mau feiā, tei roto rātou, tē vai teie te tā rātou, e tae mai rātou, nō te faʻaʻite mea nāfea rātou te matararaʻa mai nā roto teie mau ʻōpuaraʻa tā rātou. Mai iāʻu atoʻa nei, tāʻu atoʻa ïa tuhaʻa ʻohipa, nō te faʻaʻite ia rātou, ʻeiaha e faʻatupu atu i te rima, mai teie mea. E fou ia ʻaravihi, e ʻite nā rātou, e mea nāfea ʻia tāpeʻa mai rātou, ʻia ʻapo mai rātou te mau haʻapiʻiraʻa, e ʻohi atu i roto ia rātou. Nō te mea, rahi, rahi, tā tātou e hoa, faʻaʻite ihora rāua ra. Mau uʻi ʻāpī tei matara mai nā te haʻapiʻiraʻa, parau tātou nō tō te faʻaineineraʻa te CMA i Māmaʻo. E te mahana, ʻaore roa, ʻaore roa e matara mai ra, e faʻaʻite mai te mau ʻohipa i haʻapiʻi ia rātou. Nō reira, teie ʻōpuaraʻa i matara mai, e faʻaʻite ia rātou ʻia haere mai nō te faʻaʻite, e ʻia ʻapo mai rātou mau faʻanahoraʻa, mea e ʻohi atu i roto ia rātou. E tae te hopeʻa ʻāvaʻe tāua nei e paraparau atu. Nō te mea, e tae mai te mahana, ʻaita roa atu ʻite, roto te faʻaauraʻa, paraparau ra, e 15 paha mau tino ʻāpī. ʻAita, ʻaore rātou i mea tei ʻohi atu i roto paʻi te ʻohipa rimaʻī, ā? Teie nei, i roto i tā mahana mātou, e hiʻo atu ai, e tā vai te faʻahiahia roa i te rātou. Nō te mea tāʻu i hinaʻaro roa ʻia tae roto tō rātou mea feruriraʻa. ʻIa ʻoaʻoa rātou, te ʻohipa tā rātou i hāmani. Terā te vāhi faʻahiahia. ʻEiaha nō te mea nō hāmani nō, nō te hoʻo. ʻEre mea ʻē, ʻia hāmani ʻoe, ʻia ʻoaʻoa ʻoe, ʻite ʻoe te faʻahiahia tā ʻoe tahi i hāmani. Teie te tumu mātāmua ïa vau i tae mai, e tāʻu i nō reira i fāriʻi ai te aniraʻa, ʻua haere mai vau, nō te mea, mai tino, e tino vau, ʻua ʻitehia vau, i nehenehe tāʻu e parau, roto pauroa, roto ʻohipa rimaʻī, e? Roto te mea, hāmani rā te mau ʻohipa, pauroa ʻino, ʻua ʻitehia vau, mai tāʻu i faʻaʻite iho ra, 25 matahiti vau i roto. Te ʻohipa, ʻaita, te ʻoaʻoa nō nei ā vau, tae roa mai i teie mahana, mau ʻohipa tāʻu i hāmani, ʻaita roa atu e fiu ra, nō te anaana, terā tō pāti te faʻaʻite ra, e tupu mai te iho atu e tino. Te haere nō tō rātou tino te paʻari ra, i te 15 matahiti, mea ʻere, mea ʻere. Teie nei, ʻia ʻoaʻoa, ʻaita, terā mea, te vai nō ra, terā feruriraʻa, roto paʻari, roto te pō.